چلدا ہی کوئی نہیں پیا نیٹ صحیح طرح۔ ایہہ کیندی کال اے؟ ایہہ نویں جیہے نمبر توں کال اے۔ مینوں تاں کدی نہیں کال آئی نویں نمبراں توں۔ ہیلو۔ السلام علیکم، وریام، کی حال اے؟ وعلیکم السلام۔ توں مینوں ایہہ دسو، ایہہ وریام دا نمبر تینوں لگدا پیا یا وریام دی آواز لگدی پئی اے؟ بسم اللہ کراں، تسی کی وریام دی نکی بہن تاں نہیں بولدے پئے؟ او ہیلو، تمیز دے دائرے چ رہو۔ وریام دی نکی بہن ہو، ایہہ وریام دا نمبر نہیں، تے نہ ای میں وریام دی نکی بہن بولدی پئی آں۔ بادشاہ، جو وی بولدے پئے ہو، ماشاءاللہ معلوم ہوندا پھل ڈھیندے پئے ہو منہ چوں۔ پھل ڈھیندے پئے ہو منہ چوں۔ کی خیر ای کال کیتی تے کون ایں توں؟ ہن کال ہو ہی گئی اے سوہنیو، تے کی ہو گیا نیں؟ توں مینوں ایہہ دسو، تیرے گھر ماں بہن کائی نہیں؟ نہیں، فوت ہو گئیاں ساریاں۔ ساریاں مر گئیاں نیں یا ادھل گئیاں نیں؟ دریا پیا، ایدوں 8 لکھ دا ریلا پیا۔ ہاں۔ ساریاں لے کے وگ گیا تے میں بھوانے آں، سودا لین آیا۔ ہاں۔ تے ہن کمی تیری اے سوہنا۔ میری گل سن، بکواس اپنی بند رکھ، تے کال نہ میرے نمبر تے دوبارہ کریں۔ تے نالے توں مینوں ایہہ دس، میرا نمبر توں لیا کیندے کولوں اے؟ او میری جان دے ٹوٹے، گلا او۔ او جان دے ٹوٹے۔ او مسٹیک ہو گئی اے، وریام دا رلاونا پر تہاڈا رل گیا۔ چلو، اللہ سوہنے نا ایہہ تیرا میرا نمبر رلا چھڈیا اے۔ اسے بھنویے وریام نوں کال کر، میرے نمبر تے کال نہ کر۔ بہن ہی کائی نہیں، میں بھنویا کتھوں لیاواں؟ فون کٹ اگانہہ، جا دفع ہو شالا، پتہ نہیں کی۔ اوئے، اک نمبر چل گئی چھویر دا۔ اگوں ہی کھپدی پئی۔ تھوڑا جیہا رویہ سخت اے اس توں، لیکن مٹھڑی ہو جاسی جے دو چار دن گپ کرڑا لایا اس میرے دا۔ موٹر لینا۔ مڑ کال کیتی کھلوتا اے۔ ہیلو، وے تینوں مسئلہ کی اے؟ مڑ توں کال ٹھوکی کھلوتا ایں۔ جدوں تینوں جو پتہ لگ گیا بئی ایہہ او وریام جیہے دا نمبر نہیں، تے ہن مڑ کیہڑی وجہ توں کال کردا پیا ایں؟ بسم اللہ کراں، تیرے غصے دے وچ وی پیار نظر آندا پیا مینوں۔ وے میری گل سن، میرے نمبر تے دوبارہ کال نہ کریں۔ سوہنا، میں تیں دیاں سننیاں ساری زندگی، میں چاہندا میں تیریاں ہی سندا رہواں۔ وے حال اوئے، پتہ نہیں اللہ پاک تینوں اوئے کیہڑی شالا مٹی دا بنایا اے۔ او شالا تینوں کجھ وی نہ ہووے، تیری حال اوئے کدی وی نہ نکلے میرے ہوندیاں۔ وے، میرے کول نا دند نہ بھنوا لویں اپنے، نہیں تاں ایہہ نہ ہووے بئی میں فون دے وچوں وڑ کے تے تیرے دند چا بھناں۔ ویکھو جی، ایڈی جلدی کرن دی کائی نہیں لوڑ، حوصلہ رکھو، میں آ جاساں گیا، آ جاساں انشاءاللہ، جلدی تہاڈے قریب آ جاساں گیا۔ توں نا بہوں کوئی نا بدتمیز تے گھٹیا بندہ ایں۔ جدوں میں جو تینوں آکھ چھڈیا اے بئی میرے نمبر تے کال نہ کر، مڑ مڑ کال کریندا پیا، مڑ مڑ کال کریندا پیا، رنو جیہا۔ نہیں جی، کی گل کردے پئے ہو، رنو جیہا ای، نہ غصہ کرو تسی۔ کوئی پیار محبت کدی زندگی دے وچ کوئی نہیں۔ میں اپنے پیو نوں دس چھڈیا نا، تے اس تینوں ڈھونڈ کے ملنا ای مڑ۔ گل تاں سن، کدی زندگی دے وچ پیار محبت آلی کوئی فلم ہی ویکھی نے؟ ہیر رانجھے دی ویکھی نے؟ میں نہ فلماں ویہندی آں، نہ مینوں فلماں ویکھن دی کوئی ضرورت اے۔ بادشاہو، تسی آکھو نا، تہاڈیاں میں مجھیں نوں آ کے پٹھے گھتیساں۔ تسی چوری لیاویا کٹ پھٹ کے۔ واہ، تے میں اتھے مانڈ جاساں گیا پنجیری۔ واہ رانجھیا، واہ رانجھیا۔ ہاں، او رانجھا ہور آہی، تے اج دے دور دے رانجھے نہیں بن سکدے، سمجھ آئی نا؟ بس او بوتھوں ہور آ تے شکل ایویں سمجھ میری رلدی ملدی اے۔ مینوں میرا بیلی آہندا، توں رانجھا رانجھا لگدا ایں۔ میں کیہا لبھ جاسی ہیر، اللہ کیتا سدھی ہو گئی اے کال۔ فون کٹ تے دماغ نہ میرا خراب کر۔ نہ سوہنیو، تک کاوے، میرے نہ نمبر تے کیتے۔ کال نہ کریں تے تیرا نمبر میں۔ گل سن۔ بلاک کردی پئی۔ اللہ حافظ۔ کٹ گئی اے یار۔ اچھا، ہن اینوں بار بار نہ تنگ کریے، میری گل سن۔ آواز تاں بڑی پیاری ہے س۔ او کنجرا، تیری بہن لگدی اے۔ ہلا گل سن، ہن اینوں میں دوئی واری مڑ تری واری فون لایا نا، اس بلاک کر چھڈنی۔ اس نال بہتر اے کہ او ٹھڈڑی ہو لوے، مڑ تھوڑی مس کال اڑا چھڈساں۔ میری وی گل ہوسی۔ تیری کیوں ہونی؟ ویسے پہلے میری گل ہو گئی اے، تیری ہونی اے۔ میری سہیلی دا فون آیا۔ اف۔ ہاں جی۔ کی ہویا اے؟ اچھا رے۔ ہر ویلے۔ نہیں، نہیں، اچھا ٹھیک اے، اللہ حافظ، میں کردی آں تینوں، میری سہیلی، میں نا ابے نال گل کر لواں۔ فون لے کے دیوا چھڈیا تینوں، تے سہیلیاں نوں کسے چھڈ ہی دتا کر۔ ابا، کم شم کریندا اے، انہاں نال جھٹ گپ گپ لائی، دل چا لا لیا۔ تے دوآ میں کیہڑا غلط فون کردی آں کوئی؟ او نہیں میرے پتر، توں کیوں غلط کرنا؟ مینوں پتہ کوئی نہیں؟ او ثنا نہیں، ثنا؟ ہاں۔ اس دی کال آ۔ ہاں۔ اونوں میں آکھیا ہن کپڑے کوئی۔ اچھا۔ تے اس آکھیا مینوں بئی جیہڑا اے نا، جس عورت کول میں کپڑے لینے آن نا، بئی او مینوں دے گئی اے، تے تھوڑی دیر تک آ کے چکر لا لویں تے اپنا سوٹ چا لے جاویں، تاں تو اوندے نال گل کردی پئی آں۔ تے بھرا کدے؟ مینوں کی پتہ بھرا دا؟ بھرا سارا چپہرا فون سندا اے تے ہٹ کے کدی اندر لما پے رہیا تے کدی باہر لما پے رہیا۔ مینوں ایہہ نہیں سمجھ آندی بئی ایہہ سارا چپہرا کیندے نال لگا رہندا اے۔ تے کیوں اتنے فون کردا اے ابا؟ اوئے، اورا وے نا، ملنگی، اورا وے۔ اچھا، اندر وڑے ہوئے آ، میں وی باہروں آئی ہاں، مینوں کوئی نہ پتہ بئی اندر وڑے ہوئے آ۔ ایتھے گھر گھر دی آواز آندی آئی مینوں۔ نہیں، مینوں تاں کائی نہیں آئی۔ مائی اک منٹ کٹ، پوا آکھن۔ اورا وے۔ او چول جہان دیا، توں مینوں ایہہ دسو، ایہہ کیہدے فون تے لگا رہنا توں؟ ابا، فون میری مجبوری اے۔ تیری مجبوری اے؟ ہاں۔ او بھیڑیا، گھر جوان بہن ای، او کجھ خدا دا واسطے، کجھ خدا دا خوف کر۔ کوئی نہیں ویکھنا، اس بہن نوں کوئی نہیں ویکھنا۔ بہن دے کول بہ جاوے نا چولہے تے، اس ٹائم وی فون نہیں کٹدا بئی میں بہن کول بیٹھا، تے پتہ کی جانو کر کے سدا ہے، پتہ نہیں کہنوں سدا ہے۔ تے کی لازا، فون تے سن وی لینا، تے ابا اس توں کوئی حرج ہے؟ او بچے نے بھی۔ لازا بہن کول بیٹھو دی چگل جان دے تے فون پر کہندے سننا ہے توں فون۔ گچال جائی نہ بیٹا۔ تے نالے ابو، لازا فون کوئی نہیں سندا، سارا چپارا فون ایندے کن نال ہوندا۔ چوکا سنیا دو ترے، میری تایا کو بھلو میں نہیں ہوندا، بئی ساری دیوار کا فون آمدا رہندا۔ جیہڑا بھرا اچھا ہووے نا، ہیں، بہن تے گھر جوان بیٹھی ہووے، او کدائیں فون نہیں، نہ سندا، نہ کریندا۔ جے کرے وی سہی بیلیاں ساتھیاں، تے باہر فون کرو۔ بیلی۔ ایتھے گھر تینوں کی فون نہ لگدا؟ بیلی ساتھیاں، اللہ دی خیر ہے، میری بہن ایسی نہیں۔ اچھا۔ ہاں، میری بہن۔ گھر پتر بیٹھا ہے۔ او بہن ایسی نہ ہووے، لیکن بہن دے سامنے فون تاں نہیں سنیندا نا بلانیاں دا۔ ہن بے وقوف دا تماشا ویکھ، بے وقوف دا تماشا۔ ایہ جیہڑے بھراواں کول گل کری یا پیو دا کوئی حیا چا کیتا۔ نہیں، توں ایہ دسو، ایہ میں کی سندا پیا؟ اوئے ابا، ایویں ابا، اس میری وی گل اینوں کرائی آکھاں آیا۔ میں کی؟ پرسوں میری وی گل کرائی آسو۔ لکھ دی لعنت ای او کتیا۔ شرم کر، کوئی شرم کر، ابے دے توں کول شرم ایسا نہ بکواس کر تے اونوں شرم کرا، توں شرم او نہ مینوں کر تے آندی اونوں پئی آ۔ شرم کرا، کتیا۔ پتہ نہیں کوئی چھوہر آ ابا، تے او مینوں آندی پئی آ بھئی میں تیرے کپڑے لئے نیں تے تیریاں ونگاں لئیاں نیں عید واسطے، تے میں تیرے بھرا نوں سدنا ہے، جدوں مینوں ملن آیا نا، ادوں ایندے ہتھ میں گھلساں، تے عید تے توں او میرے والا سوٹ پاونا ہے، ونگاں وی اوہے پاونیاں نی، تے میں تیرے واسطے پیسے وی کجھ دے نادیہ بہن، میں تے تینوں ول بڑی نہ، بکواس میرے نال نہ کر۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ تیرے نال میں گل تے کراں نالے دے۔ اس اک ہور وی گل کیتی آ، اس آکھیا بھئی نا میں تیرے بھرا نال پیار کردی ہاں تے تیرے بھرا نوں پسند کردی ہاں، اگر تیرا بھرا مینوں نہ ملیا، میں اپنی جان دے چھڈنی۔ اتنیاں گلاں، اتنیاں گلاں۔ ابا، غلطی ہو گئی، معافی دے، اگاں توں نہ انج ہوسی۔ اگاں توں انج نہ ہوسی۔ نہ ہوسی۔ اوئے شرم کر، منہ تے داڑھی ہے۔ او میں تے لعنت گھتاں ہے۔ ہن تاں وال ہو گئی شیطان دا ٹکڑا۔ تے اس شیطان۔ چھوہر جیہڑی نال ایہ گل کردا، اس چھوہر نال میں گل نہ کراں۔ ایہ میرے نال گندا مندا بولدا ہے۔ کٹ، اک منٹ۔ اوئے پھٹڑا آ، منہ ہے آ تیرا۔ او میں تاں، ڈھیر دیواراں ہو گئیاں۔ او جدوں کوئی توں داڑھی رکھی ہے، میں تاں بہوں لعنت گھتیاں ہی دیہاڑے ہو گئے۔ ابا، کال چلدی پئی اسے چھوہر دی۔ ہیلو؟ کوئی نہیں سو بولنا۔ کٹ گئی۔ ہیلو؟ ہیلو؟ کوئی نہیں سو بولنا۔ میں دساں تاں، ہاں جی میرے کو بولے۔ کوئی نہیں سو بولنا، کٹ کوئی نہیں گئی، اس ہولڈ کیتا ہویا ہے۔ میں آ کم۔ تیرے کول فون توں میں بندے مراونے نیں۔ میری گل سن، تیرا دل ہے نا بھرا نوں گھروں کڈھ چھڈے پیو، ہاں؟ میں گھروں کڈھاون دی نہیں گل کیتی۔ ہور ہن فون نہ پا کے نہیں، غیر تائی۔ توں مینوں ایہ دسو، جوان تیرے گھر بہن ہے، تینوں حیا نہیں آمدا پیا بھئی توں فون کرینا بہن دے سامنے؟ او میں کی، او میں ہن لعنت نمہوں دے سکدا، ایہدے منہ تے داڑھی تے اس کھنڈ دی روزہ رکھیا ایہدے ہوندا۔ نال اللہ دی کھپ رکھا سو، اللہ دی میں تاں کوئی نہیں رکھا کھپوں۔ گل کر۔ او توں ایویں ایہدے آکھے لگا رہ، ایویں دندا لکھائی لکھائی کیتی رکھ سہی۔ او میری گل سن۔ وڈی گل میرا پت، میں بزرگ بندہ ہاں، پیو ہاں تیرا، میرا کم ہے تینوں سمجھاون۔ او جوان بہن ہے۔ اوئے ابا، لڑکی اک نال پیار کیتا۔ او تیرے، او کیا؟ او موتراں میں تیرے پیار دے اتے۔ ابا، او نہ ڈھئی تاں میں مر جاواں۔ اچھا۔ میں اوہدے پچھے میں صبح توں شام تک روون نال وپار ہے میرا۔ اچھا۔ او مینوں آندی ہے، "ملنگی، جے توں شادی نہ کیتی تاں میں اپنا آپ گول چا کرنا۔" تاں میں وی اونوں ایویں آکھیا۔ او کدی اللہ کرے توں مر جاویں، بجلی نوں ہتھ لا کے۔ بابا توبہ کر، اوہدے وچ میری جان ہے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ او پہلوں مڑ بہن نوں پرنا تے پچھے اللہ دے بندیا توں آ ایہو جہیاں گلاں کریں۔ اوئے ابو، ایہ تے کرماں والی بیٹھی ہے، تے ایہو جہیاں گلاں اتھے نہ کیتیاں کرو، پہلوں ایہدی شادی دا بندوبست کرو۔ بس۔ او داڑھی تیرے منہ تے۔ بزرگا، گال توں ٹھیک پے۔ کل پہل میں کریندا وی ادا ہو رہا۔ پہل بہن اٹھینا بوہے توں تے مڑ جیہدے، جیہڑی لڑکی تینوں پسند ہووے، مینوں گل نہیں، میں تینوں لیا دیساں۔ یس۔ ابا، گال تیری میری مک گئی۔ پہلے ہن میں بہن دا کریساں، تے اتوں تاں اپنی شادی دا۔ ٹھیک ہو گیا، ہن میں وی تے تیرا راضی۔ راضی ہے نا؟ میں راضی ہاں۔ انشاءاللہ پتر تیرا ایویں ہی کریسی۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ بس ایہ گل کریں توں۔ آ لا، نمبر اوہدا میں بلاک کر چھڈیا۔ گھر فون نہیں سن۔ نہیں نا، اس ابا جی اگر میرا فون سن لے نا، بس مینوں نہ توں شکایت۔ لتر تیرا تے سر میرا۔ نہیں، نہیں، لتر میں تے نہیں مریندا۔ بس داڑھی والا پیو اے، شرم آمدا، پیو اے، مینوں شرم ساڈا۔ آمدا ہن۔ چلو میں پھر۔ نہ، ہن تاں میں جڈا ہویا نہ، کھڑا۔ اس ابا جی غلطی دی معافی دے، جیہڑا ہو گیا، ہو ہی تاں اٹھ گھوڑے ہی نہیں اپڑدے۔ ٹھیک ہے۔ تے انشاءاللہ نہ ہوسی۔ بھئی وی الفوت لا چھڈا اتے، ہن اس گل دا نہیں، او گل تاں بزرگ ٹھیک کر گیا۔ سگدا تے فون انج میں جھٹ جھٹ بعد نہ سنساں، ہن انج ہے بئی کدی ماریا گھر دے کو دی کال سن لئی تاں ہن فون نہیں نہ سنساں، بہن دے سامنے نہ سنساں۔ ملنگے دی ہن گل لو تے لو۔ ہیلو۔ اور چلو میں کردا۔ بونداڑا، اتھے کہدا فون سندا بیٹھا؟ بس اے اتھے بیلی دی کال آ گئی آ۔ ہور؟ ہور ٹھیک، تے گھر ہی کسے ویلے بہ رہیا کر۔ تینوں پتہ ہے، اگے اسی دو دم دے دم آں، ہک جنے تاں گھر رہنا چاہیدا۔ او گل تیری صحیح ہے، بھراوا۔ تے سنا کدے گیا ہویا تے ہن کی سین ہے؟ آ دو پیسے لین گیا موں تے اے دس، او شیری تیرے نال گل کرنی ہے، توں نکا۔ تیرے نال ہی کرنی ہے، ہور کہدے نال کرنی ہے؟ تیرا حق بندا، توں میرا وڈا بھرا ہیں، کیونکہ ہاں ایویں مڑ کلے۔ اچھا، میں اے سوچی ودام کہ کتن تک اسی نا انجی طرح گزارا کرساں ہے۔ میری صلاح ہے بئی چاچا جیون تے جو بیٹھی ہے چھوہر، پتریر ساڈی نادیا، کیوں نہ اوندے کول رشتہ منگیے جا کے؟ تے اللہ دے بندیا، وگ جاندے آں، ہاں، ایویں اسی کوئی نہیں ساتھے، تے ہن چاچے جیون کہڑی نہ کرنی، او سان تے رشتہ گل دے تاں چھڈنا۔ ٹھیک ہے، لیکن نا مینوں ہک گل توں جھاکا وی آمدا کہ منہ سر انج کیویں اسی جاویے، بہتر تاں ہے کوئی وڈیرڑا ہوندا نا تاں بندہ گل کریندا۔ ہن وڈیرڑا ہن تاں وچ پاوی آ، او وچ جا کے گل کریا ساڈی جگہ تے بولے آ۔ کوئی نہیں، وڈیرڑا تاں ساتھے ہے کوئی نہ، لیکن اسی آپ لگے جاندے ہاں، ایہدے وچ کہڑا ڈر جھاکا ہے۔ اگے چھڑے چھانڈ ہے، چاچے جیون کہڑی نہ کرنی ہے سائیں۔ ہے گچھیر چون ہے، گل تاں تیری ٹھیک، پڑھی لکھی ہے۔ ہے۔ نادیا چون سلجھی ہوئی ہے تاں سرکار نوں ساڈے نوں سنبھال لینا ہے۔ تے توں وی ماشاءاللہ یونیورسٹی وچ پڑھدا ہیں تے توں وی، اوہناں کہڑی نہ کرنی ہے، اوہناں ویکھ کے آکھنا وی کوئی نہیں۔ ہاں، گل تاں تیری ٹھیک ہے۔ تے باقی میں فون کریناں ماموں نوں ہی۔ ماموں اگر آکھے لگدا تے ٹھیک ہے، نہیں تے مڑ انج ہے، دوویں بھرا رلے جاساں۔ ہاں۔ تے چاچے جیون نال گل کر لساں۔ ہن اوہنوں وی تاں دسدا ہی پیا بئی میرے بھتریے جنے ہن، دمو دم ہے۔ ہاں، دمو دم ہے۔ ماں پیو انہاں تے کوئی نہیں، آپ ودے ہوندے ہن، ہوٹلاں توں لے کے کھاندے۔ کوئی نہیں، چاچے جیون کوئی نہیں نہ کرنی، تے لگے جاندے ہاں، اٹھی۔ ہلا فی الحال انج ہے بھئی میں گھر جاندا پیا تے توں وہیں کر، ادھر لگا جا شیبی ہوراں دے۔ ہاں۔ تے اودے میں آٹا دے کے آیا موں، روٹیاں لگیاں پئیاں ہوسن، روٹیاں توں لئی آ۔ چلو میں لے آؤندا۔ ٹھیک ہے۔ ہیلو۔ ہاں مائی، اے مینوں دسو۔ ہن اے دم دی پی کیو جا سوٹ توں لینا؟ کیو جا جیہڑا توں پسند کرنا میں تینوں لے کے دیواں۔ او یار، اے کیہڑی گل ہے مائی؟ جان وی تیرے توں وار چھڈاں، اے تے ہک سوٹ ہے۔ سوٹ لے لا، جتی لے لا، دے لائی لے لا۔ پتہ لگے لوکاں نوں بنے ملنگی دی۔ ہائے ہائے۔ جگر جیہڑا ہے نا، پا کے کو ٹھمے ٹھمے کے ٹرے نا، تے میرے دل نوں پیاری لگے ہے۔ کھلو میں نا۔ اے توں مینوں اے دس، میں تیرے تمیز کائی نہیں، وجے لے فون تک لگو توں مگر ہو کے کھلو رہنی۔ لالا میں چھت توں آئی ہاں ہیٹھاں۔ چھت توں آئی تاں دفع ہو، توں اندر بیٹھی کر، کو کال چال ہوندی تاں توں آ کے میرے اتے مشتریک وار کے نالے کھلو رہنی۔ ویسے وی ابے تینوں منع نہ کیتا بئی گھر وچ فون نہ سننا، مڑ توں سندا پیا۔ تے منع کیتا سو تاں کوئی اودے کیتا سو کو چھوہرا آلی نہ کیتا کر۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اگاں دفع ہو، میں رکھ کے منہ تے ورساں، اکا تیرے تے جھاکا لہ گیا۔ کمینی نہ ہوندی تاں۔ منہ توں لوئی لہ گئی، جیہڑے منہ چوں آمدی ہے، ایدوں کدی ایدوں آ کے جھاتی ماری کے صرف پیو دی سکھی سکھائی ہے۔ مائی کریندا پیا۔ ہاں، ایڈے لگو ہے۔ اچھا، اے مینوں دسو۔ کوئی ٹائم شیم کو نہیں ساڈے واسطے؟ مائی عید توں پہلے پہلے ٹائم شیم دیویں آ، کوئی گپاں شپاں ماریے آ بہ کے ویلنے آ۔ نہیں نہیں، کوئی ٹینشن نہیں کائے دی، کوئی نہیں، اوہنوں پیو دا جھاکا جھوکا کوئی نہیں۔ بہن رے میری بیٹھی ہے۔ تے دوا انج ہے، کل میں جا رہا لاہور۔ ہاں ہاں، لاہور جاواں، اک ٹچ موبائل نواں لواں تیرے واسطے۔ وے بٹن والے دفع کر پراں، کو بٹن والے دا رواج رہ گیا۔ بڑا دل خوش کیتا ای۔ اچھا، اے ہن اگلے ہفتے دی پکی تے گل ہے۔ ہلا مڑ او اس دیہاڑ طرح مڑ نہ تھڑکا چھڈی۔ انتظار بہوں مائی بھیڑی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، گل مک گئی تے انج ہے بھئی، موبائل جیہڑا ہے نا، اے بٹناں والا کسے کھاتے رکھیا کر، پیو ماں تیرے مڑ ویکھ لے تے الٹا کم خراب ہوسی۔ ہائے دل نوں پیارے آ، جدوں آیا گلاں کرنیاں، ملنگی اپنے آپ چوں نکل جاندا۔ اچھا، او پراں گڑا گھت اپنے پیو نوں۔ اماں نال کو صلاح کریا نا، اماں نال بہیا کر، گپاں شپاں کہ ملنگی نال میں بڑا پیار شیار کرنی آں۔ اچھا۔ چلو مائی، ٹھیک ہے، مڑ چوک چورنی آ کے کھلو رہندی اُتے۔ بئی میں مڑ پیو دے کن بھرے، سچی گل پیو نوں دسیسی۔ کسے نہ کھاتے دی نہ ہوندی تاں۔ فون ہتھ وچ۔ نادیا؟ ہاں جی ابو۔ اے تے مڑ فون ہتھ وچ ہے۔ اے او مڑ تاں نہیں کالاں کریندا؟ نہیں ابو، کالاں شالاں تاں کوئی نہیں کردا۔ ایویں او اگے یوٹیوب چلائے بیٹھا۔ ویڈیو ویہدا پیا، ویڈیو۔ تھوڑی کال گل تاں نہیں کریندا؟ نہ نہ ابا، محمد ذرا بزرگا، ایناں گلاں توں تھوڑی تھوڑی گل توں توں وہمی پے جاندا۔ ابو میری گل سنو، تہاڈی گل تے اس بڑا عمل کیتا ہے۔ اے سن، میرے سامنے تاں کدی گل سنی ہی نہیں، تے نہ ہی کسے نال گل کردا۔ بیلی کسے دا وی فون آ جائے اس نا، باہر نکل کے سندا ہے۔ ابا، جیہڑی پیو ماں دی گل جیہڑا ٹھکرائے نا، او ساری زندگی دھکے لیندا۔ شاباش، شاباش۔ میں تیری گل پالی ہوئی ہے، ہاں، بالکل۔ میں توں سمجھائی آئی تاں جتن تائیں میری بہن جوان بیٹھی نا بوہے تے، اتن تائیں میں فون دی بھیڑی کوئی ادے تک کرنا ہی نہیں نا۔ شاباش، صحیح ہوئے۔ اج معلوم ہوندا ہے توں حق حلال دا ہیں۔ میں تیرا توں میرا پتر، ہاں۔ بزرگاں دیاں گلاں دسی ہوئیاں کم آ جاندیاں۔ ہوسی انشاءاللہ اگاں واسطے وی نا۔ ہاں۔ او نہ دل وچ رکھیں وے ملنگی کنے کالاں ہاں، نہیں، میرے بار کال کرنی ہووے نا، باہر شاہر کالاں بیلیاں دوستاں کریندا وتیا۔ سوہنی گل۔ گھر وچ کال نہیں کرنا، نہ، بس۔ انشاءاللہ میں اینوں ہی سمجھیندا، میری بہن ہو، انج اے بئی توں ساڈی عزت رکھنی ہے۔ بھرا تیرا جیہڑا تے تیرا پیو، تیرا بھرا ٹریا ہویا علاقہ۔ ہلا، توں وڈا سارا ہیں، ہن تیرے نال دوبارہ گل کرنی تاں میں نہیں چاہیدی۔ ہاں۔ پر جیہڑی میں تینوں گل کیتی ہے، ایہدی شادی دی۔ ہاں۔ باقی دا کوئی گھر شر ویکھیا، کوئی گھر چنگا ہووے۔ گھر او ہوسی، ساری زندگی سکھی راہسی، دعائیں دیسی۔ بس ٹھیک ہے، ہاں۔ بس لوڈی لاڈی تینوں پتہ میں ہلائی ہوئی۔ اے دس۔ اللہ زندگی کرے، ساڈی عزت رکھی تے انشاءاللہ اسی اوتھے کرساں جتھے ڈنگ زندگی دے اچھے نبھ جائے۔ چلو ٹھیک ہے، میں شہر جاندا پیا، میں آونا شام نوں۔ ہاں۔ تے مڑ اینوں زیادہ کلا ہی نہ چھڈ۔ نہیں، نہیں، نہیں ابا، کیوں، اللہ معاف۔ ٹھیک ہے میرا پت۔ چنگا، اوکے۔ آ بالی بس۔ اگے جیویں توں میرے نال ناساں چائیاں نا، میرا دل تاں کردا پیا میں ابے نوں دس چھڈاں، پر مڑ میں آکھیا ہو جانے، بے عزتی ہو جاسی۔ جیہڑا بھیناں بھراواں دا رشتہ ہے نا، ایہہ بہوں پکا تے سچا ہے۔ ہلا ایہہ میں دس ساں گل۔ اگے پیو دے سجی کناں چ گل اپنے انیا بیا جی۔ ہن نو گل کتکی ہو جا۔ اصل وچ نا ہن مینوں سمجھ آ گئی ہے کہ میرا بھرا اوندے توں بنا نہیں رہ سکدا۔ تے نالے جتنی دیر اوندے نال گل نہ کرے، ایندے اندر تاں روٹی نہیں جاندی۔ تاں کر کے میں مڑ تیری مجبوری سمجھ گئی ہاں، میں تاں توں ابو نوں نہیں دسیا، نہیں تاں ابو مینوں پتہ کی آہندا پیا؟ ایندی خبر رکھیں تے ایندے اُتے اکھ رکھیں۔ تے جدوں ایہہ فون سندا پیا ہووے، توں ایندی ویڈیو اپنے فون توں بنا کے مینوں وکھا چھڈنی اے۔ مڑ میں جاناں تے ایہہ جانے۔ نادیہ بھین، ایہہ میری مجبوری ہے۔ مینوں پتہ لگ گیا ہے۔ تے نالے جیہڑی ساڈی بھرجائی ہے نا، اوہ وی چنگی گل ہے۔ گا ٹھینو نا، تے بھرجائی ہن تیری میں وکھیندا تینوں آں۔ وکھا، فوٹو شوٹو ہئی؟ آ لے۔ اوئے، واللہ، سوہنی چھوہر اے۔ پھل گلاب دا ہے کہ نہیں؟ ہاں، میرا بھرا تیرے بہت ملنگی بھرا دے منہ تے ٹھہسی، جدوں ملنگی تیرا بھرا ٹرے ہویا نا اگوں، تے پچھوں ٹرے ہوئے تاں اگلے آکھنا سوانی لئی جاندا، کوئی لدھیک نہیں لئی جاندا۔ واللہ تیرے منہ تے جڑدی وی پئی اے۔ تے نالے پیو نوں ایہہ پالے گا۔ تھوڑی تھوڑی وڈا بندہ، اخیری تو مینوں وڈے بندے دے دل تے اٹیک ہوسی، ملنگی پتر تا۔ اچھا، ٹھیک ہے، توں جا، سکون مار۔ میں اگے توں نہیں دسدی ہاں، اج نہیں نا دسیا تے۔ بالی روٹی شوٹی پکائیں، میں آمدا پیا ہاں۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ کملا بھرا، تینوں کی پتا میں کس وجہ توں ابو نوں نہیں دسیا کہ توں ہن وی فون سندا پیا۔ کملیا، تیریاں گلاں سن کے مینوں بہت چسکا آندا ای۔ ہک واری موئے فون کیتا، او جندا غلطی نال نمبر رل گیا میرے نال، دوبارہ اس فون ہی نہیں کیتا۔ پتہ نہیں، مینوں لگدا ہے کس وجہ توں نہیں سو کیتا، کیہڑی وجہ توں گل نہیں سو دوبارہ کیتی، نہیں تاں چھوہر تاں جیہڑے ہوندے ہن، او تاں چھوہر دی آواز سن لوین تاں کملے ہو جاندے ہن، شدائی ہو جاندے ہن۔ چلو، ہاں، بھاویں اس غلطی نال کیتا، لیکن غلطی سوہنی کیتی آ سو۔ کوئی نہیں حال، کلے بندے دی کوئی زندگی نہیں۔ اک ساتھی بن جاندا نا زندگی بھر واسطے۔ تے احمد شیر کسے لالچے پیا وتے آ، گپ گرڑا ماریا، اگے پچھے جھاتی ماری۔ کوئی نہیں میں تے تاں مہربانی کوئی وی کریندا۔ غلط نمبر ملا ملا کے میری تاں ادھی زندگی مک گئی ہے۔ پتہ نہیں کیوں نہیں عورتاں نوں احساس ہوندا۔ سوہری دیو، پاکستان اے سروے ہویا ہے، تے انہاں آکھیا، "اک مرد ترے ترے وی شادیاں کرے تاں مڑ وی پوریاں نہیں، ڈھیر ہن۔" تے میری واری موت پمدی پئی نے، میرے نال ہی کائی سیٹ۔ کال۔ ہیلو۔ ہیلو۔ ہاں جی، وعلیکم السلام۔ ہاں جی، کی حال چال ہے؟ میں ٹھیک ہاں، میں ٹھر جاواں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ میں بھلدا کہ کدیں اگے گل ہوئی ہے تہاڈی تے میری؟ ہاں، ہاں، کال کر کے بھل وی گیا ہے۔ جٹ شو بنی نا۔ میں تاں مڑ دوبارہ نہیں کیتی، غلط نمبر لیا تے مڑ میں آکھیا، تساں آکھنا ایویں ہلکے کتے وانگ مگر لگ گیا۔ میں تاں تہاڈی کال دی بہت انتظار کیتی، لیکن تسی کال مینوں کیتی کوئی نہیں دوبارہ۔ لائے۔ ہاں۔ تے سوہری دیو، مس کال چھڑا ہوا۔ میں ایویں ایتھے سک سک مویاں صبح شام جیہڑا ہے۔ توں تاں مس کال دی گل کردا، میں تینوں پوری کال کر لئی ہے ویکھ۔ ماشاءاللہ، میری زندگی دے دن نویں شروع ہو گئے نا۔ ہور سناؤ، ٹھیک ہو؟ ہاں، میں تاں ٹھیک ٹھاک، الحمدللہ۔ میں بہوں خوش آں میں اللہ تے، میں نا ایس ٹیم میں کچھ ہور وی منگ لواں نا تے مینوں او وی ڈھی جاونی آ، پر قیمتی سب توں زیادہ توں آں، تینوں منگیا تے اللہ سائیں دے چھڈیا، ویکھ لا۔ کیوں نہیں؟ باقی ایہہ ہے کہ ہن میرا دل کردا پیا ہے، پئی کیویں نا، ایس کال توں ہٹ کے نا، تے او واٹس ایپ بنائی ہوئی نے؟ ہاں، میں واٹس ایپ ویڈیو کال تے آؤ، ویڈیو کال۔ نہ، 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 توبہ کر، توبہ۔ ہیں؟ کر۔ ویڈیو کال تے میں نہیں آندی۔ کیوں؟ بات ایہہ ہے، بھئی جیہڑا نا اج کل دا جیہڑا دور چلدا پیا نا، تصویر ہور چگل دین، تے اگوں ویڈیو کال تے ہور نکل آمدا ہے۔ نہیں، میرے نال توں گل کر لا، چون سوہنا سنکھا بندہ۔ مہنا نہ دین بئی توں چون ہے۔ توں اونج نا مینوں مل سکدا، کتھوں دا ہے؟ میں آ نہیں ٹر کے تھے چواں، توں کہیں دی دھی ہے تے کتھوں دی ہے؟ میں بھوانے چوں۔ کہیں دی دھی ہے؟ جیون دی۔ او تیری خیر ہووے، چاچے جیون دی ہوئیاں۔ ہاں، ہاں۔ اللہ زندگی کرے۔ میرے پیو نوں جاندا ہے؟ چنگی طرح جاندا۔ میں تینوں دساں گل بھیڑی ہے، جیہڑا تیرا پیو ہے نا، ایندی بھین نال ابا وی رہیا۔ اوئے ہولی، اوئے بدتمیزا۔ ہاں، میری گل سنے تاں کم سدھا ہو گیا، اگے ابے کم ساری رکھیا، ہن مگروں پتر سدھا ہو جاوے۔ ہور رب توں کی لینا، توں وی تے میں وی۔ گل سن، بکواس نا اپنی بند رکھ، ایڈا توں گلاں کرن آلا۔ میرے پیو دی بھین نال ایہو جی کی تیرے پیو نال؟ نہیں، کرنی شادی آ نے، لیکن نا، او تیرے جیہڑا ہے نا پیو تے اگاں اوندا پیو جیہڑا ہے، انہاں جہیز ڈھیر منگ لیا، ابے کول بنیا کوئی نہ۔ اس آکھیا، میرے کول گنجائش کوئی، مڑ او نہ اگاں دے۔ ہن توں نا پرانے رشتے اپنے بھل جا، نویں شروع کر۔ اسیں تاں سوہنیو، میں آنا اتھوں اللہ پاک مینوں کامیابی چا دیوے نا، میں پیو والے ای واریاں تے ہر چھڈی موڑ، میں پیو نوں آکھساں میرے۔ ہیلو، گل سن۔ ہاں۔ ڈرامے نہ رچا، تے دوسرا ایہہ ہے کہ ہن جلدی توں جلدی مینوں مل۔ کتھے ملدے او، دسو؟ ہنے آ کے کال کر مینوں۔ میں نا جدوں پیو نوں جاندا ہے، میرے گھر دا تینوں کوئی نہیں پتہ؟ پتہ ہے، میں آمساں امیر پور روڈ تے، او ماواں آلے روڈ تے ایں کر کے تے جتھے بے نظیر آلے پیسے نکلدے نا، اس دفتر کول کھلوساں، توں وی سروے دے بہانے آ جاویں۔ نہیں، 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 ادھے نہ آویں۔ ہور؟ میری گل سن نا، میں اتھوں ادھے جو ویندا ہی، توں میرے کدے گھر دی بیک سائیڈ آ لا۔ او میں نا، میں آیا۔ میں ویکھاں، میں تے آیا۔ کی ہو جا رانجھا ہے۔ میں آیا، میں آیا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اللہ، اللہ۔ او تاڑے اوئے۔ او خنزیر میرے نال باہندا ای او، 150 نمبر لیندا ہم، کسے نال سدھی گل نہ ہوندی۔ سور جدوں دا گیا ہے نا، اودوں دا کم ای سدھا ہو گیا ہے۔ الحمدللہ، آ تاں کم اوکے ہو گئے۔ ملنگی، السلام علیکم۔ آیا پتریرا، آیا جا اٹھویں نا۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ چاچے ساڈے نوں کھا کھا کے نا آرام تینوں جیہڑا نا سرے چڑھیا کھلا ہے۔ کی کریے، ادھر راتوکا جگراتا کھا گیا، پتہ نہیں کی۔ کی آ جگراتا، کی او، پانی لائی رکھے۔ او کی کریے بس، جدوں کہ ٹاس چند دکھ نا فوناں دے وچ ای رجھ گیا۔ ہاں، ایہہ تاں ہے، موبائل توں ویہل کائی نہیں ہوندی۔ ہور سناؤ، طبیعت اچھی تھا؟ ٹھیک، بالکل، الحمدللہ۔ روزہ کہ کچھ آپ؟ نہیں، نہیں، روزے ہیں سانوں تے۔ چلو، شکر ہے، نہیں۔ چاچا میں کدے گیا؟ چاچا باہر نکلیا ہے، چونہہ جھٹ ہو گیا۔ ہاں۔ اچھا، میں تاں اک گل کرن آیا ساں، تے ایہہ دسو بئی، کدے گئی پتریر ساڈی؟ اج تے گواٹیاں لگئی۔ طبیعت ٹھیک ہے چاچے دی؟ ہاں، خیر اللہ دی، گھوڑ تاں گوکدا ہے۔ اللہ۔ او جدوں پت جوان ہو جاون نا، اودوں پیو ترکڑے ہو جاندے نا۔ ہاں، ایہہ گل تے تیری ٹھیک ہے۔ تے ملنگی، گل تاں میں چاچے نال کرنی آ، ہن توں بیٹھا ہے، توں وی ہے دا نیڑا ای ہے گھر وچ۔ حیدر، میری گل سن۔ جیہڑا تینوں وہم لگا ہویا ہے نا، او پیو تے میں گل اوہا ای کرنی جیہڑی ہو گئی، میں تیرے نال کر چھڈی۔ ہن تاں انج ہے، بزرگ اتھوں نہ اتھوں آ جاندا ہے۔ باقی انج ہے بئی گل اس نال دینہہ دیہاڑے دی ٹکنی ہوئی۔ رشتہ تاں او جیہڑا تینوں ماں چھڈو ہے۔ تے نالے انج ہے، اللہ دے بندیا، انھا کی منگے، دو اکھیں۔ نالے پڑھیا لکھیا ہویا ہے، نالے سمجھدار ہے، نالے خون ہے ساڈا، ہیں؟ او گل تے تیری ٹھیک ہے۔ تے میں بس ایہی اس ٹاپک تے گل کرن آیا ہم تے تیرے کی آں، تیرے منہ گھیو شکر۔ او اگوں میری گل منہ چوں چک لئی ہے۔ ان شاء اللہ، وہم نہ کھاؤ گا۔ واہ، السلام علیکم۔ کی حال ہے نا؟ ٹھیک ہے۔ واہ، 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 آئی تو بس رہندی ہو۔ واہ، واہ۔ کیویں آمدن ہوئی؟ آمدن ہو گئی ابا، جیہڑی گال توں مینوں کیتی آہی۔ ہاں، ہاں۔ او گال پکی میں کر چھڈی، پتریر وی ہے تے خون ہے۔ حیدر؟ ہاں۔ ہاں جی چاچا۔ نالے پڑھیا لکھیا ہویا۔ صحیح گل ہے، سانوں اس توں بعد کشا ہے، اللہ دے بندیا، ایہہ کیہڑی گل ہے؟ اپنے مارن نا، تے چھاویں سٹیندن، تے بیگانہ مارے تاں دھپ تے وگیندا۔ ایہہ تاں تینوں آپ نوں، وڈا بندہ، پتہ ہے۔ تے میں تینوں اختیار دتے ہوئے، گل بات کر لئی۔ چاچا، گل اس مینوں اگے آکھیا کہ ٹھیک ہے، میرے آلوں ہاں ہے تاں بس۔ ایہہ میرا پتر ہویا وڈا، جیہڑا ایہہ کر چھڈے، مینوں میری وی نانہہ نہیں ہوندی۔ ابا، صرف دینہہ دیہاڑا ٹکنا۔ دیہاڑا کیہڑا ٹکنا؟ پرسوں آ، نکاح کر کے تے لے جاویں۔ گال مو تینا ہی دسیا، اللہ پیو، ساری گال میں تے سٹی ہوئی۔ میں وی جاونا ہاں کدے کم۔ تھوڑا ایہہ ساڈا نبڑ جاوے تے مڑ میں ادھر وگ جاں۔ دل میرا اے ابے نوں عمرے تے گھلاں تے جگلی پچھنا۔ بہوں اچھی سوچ ہے، بہوں اچھی سوچ ہے۔ تے ٹھیک ہے چاچو، میں مڑ جانا، میں کوئی مولوی صاحب دا کوئی، ٹھیک ہے جی، پچھے پرسوں آ جاوے۔ ایہہ کی کریندے؟ کوئی نہیں، فی الحال تاں سکولے اینوں گھتیا ہویا، مڑ چلو کوئی پڑھ لکھ جاندا ہے تے کہ نہیں، اینوں وی کم دھندے لا لیسائیں کہ۔ فٹے منہ ای، پتہ نہیں دو تپی ویندے آ، سکدا بھڑک جے بچاوے والے بال نہیں ہوندے۔ میرا پتر، نوکری تے لگنی کائی نہیں۔ چاچا، اینی عمر وی کائی نہیں پوری تے قد کاٹھ دا وی۔ اجے نہیں ایہدی عمر۔ ہاں، قد کاٹھ دا، قد کاٹھ دا۔ ہاں، تے باقی کوئی نہیں، ہن آیا مریم نواز ادارہ بنایا ستھرا پنجاب۔ ہاں، ویسے صحیح ہے۔ 40000 تنخواہ آئی نے۔ صحیح ہے، تنخواہ وی صحیح ہے یار، محنت کوئی نہیں، محنت، محنت نوں کیہڑی، محنت کرنی تے تنخواہ ایہہ لے شادی تیری ہو گئی، میں ساڈے بوہے تے ہی بوکھڑا دیسی اے آ کے۔ اوہ تو بوکھڑا بھائی، سدھے آ، مڑ چلی۔ چنگا حیدر، گل ساڈی پکی نا، ڈن ماری۔ ٹھیک ہے پتریر، چنگا، چنگا چاچا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ٹھیک ہے۔ چنگا، خیر ہو گیا، چل۔ پھٹے منہ کر، بن گئی تڑی۔ پیالے بوکھڑا بویندا ہے۔ ابے اندر بوکھڑا بوا دیندا۔ ہاں۔ ایہہ کسے کھاتے نہیں بنیا، پتہ نہیں کی۔ تروٹ مرنے جناب چ، ایہہ تاں جاویں نہ کساں، نندے پیو سو ات نہیں ترو آ کے۔ کر، میں چپ کر، بس کر۔ ہلا پیو، گل ہے۔ ٹھیک ہو گیا، سوہنا ہو گیا میرا پتر۔ تو مینوں آکھیا ہے نا، میں تینوں سنا، جدوں کا تو مینوں ناں لیا ہے نا، دادی قسم ابا، مینوں راتی نیندر نہ آوندی۔ چلو ٹھیک ہے، تے جلدی کر، ہن پرسوں نکاح ہے، ہاں۔ تے جیہڑا کوئی لینا دیونا ہی، اوہ وی دے لئیں تے جیہڑی کجھ کر لیونی، اوہ وی لے لئیں۔ کیتی اگے تے سارا ہو جاسی، لکڑی اوہ تو مل لے لیساں۔ ہاں۔ تے دوآ سامان سمون اوہ میں اج اللہ خیر کر سدوائنا گھر۔ ہاں، اوہ ٹھیک ہے، کر، ہاں۔ تے میں وی جیہڑا کرنا ہے، اوہ وی کر لینا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جا تو گل کر۔ واہ ملنگی واہ۔ جدوں وی اپڑیاں، اینج اپڑیاں۔ ایہہ فرض ادا کر لئیں تے اس توں بعد مٹھو تے میریاں گلاں بنسن۔ تے میرا جان ای آکسی فون کرنا چھڈ گیا ہویا۔ پتہ نہیں، آکھیا تاں ایتھے آندا ہا۔ حالے تک تاں کوئی نہیں آیا۔ نالے میں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں تاں ڈر گئی۔ ڈر کیوں گئے؟ اچھا تے ہو تسی ہو؟ میں آواز توں اچھا، میرا گلا خراب ہے۔ میری آواز اینج ہے، یقین کر جاؤ، جیویں کوئل دی نہیں ہوندی، کوئل دی۔ ہاں جی۔ اینج میری آواز ہے۔ اج کل ویسے بھنے ہوئے پیپے وانگ ہوئی ودی ہے، گلا خراب ہے میرا۔ پیاری آواز ہے تے جتنی پیاری آواز ہے نا، اتنے ہی تسی ماشاءاللہ خود بھی پیارے ہو۔ مہربانی، تساں تاں سمجھا ہوسی بڑا کوئی کوہڑا شوہڑا ہونا ہے تے نکاندا جیہا بندہ ہونا ہے۔ دل وچ تاں میں ایہو سوچیا ہائی، بھئی پتہ نہیں کیویں دا ہوسی، کیونکہ جنہاں دی آواز سوہنی ہوندی ہے نا، انہاں دی شکل کوہڑی ہوندی ہے، تے جنہاں دی آواز کوہڑی ہوسی، انہاں دی شکل سوہنی ہوندی ہے۔ تیری آواز سوہنی آ، مینوں لگا ہے بندہ کوہڑا ہوسی، لیکن نہیں، جیویں تیری آواز آ نا، اس توں ڈھیر سوہنا تو آپ۔ یقین کر جاؤ، تسی بھی جوہی چاولہ نوں پراں کیتی ودے ہو۔ جوہی چاولہ؟ انڈیا دی نہیں ہوندی اداکارہ جیہڑی، اس نالوں وی سوہنے لگدے ہو۔ ایڈا وسل نہ دیو جی۔ تے باقی ایہہ ہے بھئی اللہ پاک دی قدرت ہے، اللہ پاک جیویں کسے نوں بنا چھڈے۔ ایہہ تاں اللہ دا نظام ہے نا۔ کی سوچیا ہے مڑ؟ ادوں کی ویہندا پیا ہے؟ ہاں، کسے اتوں وڈی ہے اور دوئی۔ تو اپنی کوئی گل کر ہا، میں کیوں ڈریندا پیا مینوں؟ گلاں، شرم جیہا آندا پیا ہے۔ میں زندگی چ پہلی واری کسے چھوہر نوں ٹکریا نا۔ کی سوچے، تے سنا، شادی شدی ہوئی ہوئی؟ شادی ہوئی ہوندی تے مڑ تہاڈے نال گل کرنی آ؟ اچھا، تے شادی واسطے ہی تے نمبر لیندا رہندا سارا دن۔ اللہ کیتا تہاڈا رل گیا۔ مطلب میرے توں علاوہ بھی نہیں جی، قسمت دا نمبر لیندا رہیا بھئی، تہاڈے نال رل گیا۔ اچھا۔ ایہہ اوہ گل کیتی ہے۔ ہن تو میں کدی وی تے نہیں ہن نمبر شادی دا کی سوچیا اے بھئی؟ پسند دی کرنی ہے یا؟ پسند تو ہو گئی ہے جی۔ تے ہن شادی دی دیر ہے، بس اللہ سوہنا کے سدھ کر چھڈے تے۔ ہاں۔ تساں کی ارادہ کیتا؟ میرا تاں حالے تک کوئی نہیں ارادہ، حالے تک ویکھدے آں کی بندا ہے۔ مڑ آپاں وعدہ کر لویے بھئی، شادی آپاں کر لیساں اک دوئے نال۔ ہیں؟ جیویے مریے، ہکے سانگ جیویے مریے۔ ہیں؟ جی ہاں، بالکل۔ چلو ٹھیک ہے، میں نا کافی ٹائم دی آ کے اتھے کھلوتی ہوئی ہاں۔ تے ایہہ نہ ہووے ایہہ ملاقات دی جگہ ایہہ سلیکٹ کر لو۔ جیہڑے چار دیہنہ ملدے رہسی اتھے ہی۔ نہیں جی، اتھے مینوں ڈر لگدا ہے۔ ہاں۔ کھجیاں کھجیاں ہن نا۔ تے اچھا ٹھیک ہے، میں جاندی ہاں، مڑ انشاءاللہ تعالیٰ فون تے گل ہوسی۔ جی، ٹھیک ہو گیا۔ کیونکہ میں کافی ٹائم دی آئی کھلوتی ہاں تے ابو مگر نہ آ جاوے۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ ماشاءاللہ۔ واہ بھئی واہ۔ ہتھ تاں چنگی جگہ تے پا لیا۔ اللہ کامیابی بھی دیسی ہن۔ بسم اللہ، بسم اللہ بہن، بسم اللہ۔ ہن میری بہن پرائی ہو گئی ہے۔ پرائی ہو گئی تے کی سر تے ہتھ رکھدا پیا؟ میں کیہڑا دیہناں دے بعد گھر آئی ہاں؟ نہیں، اخیر تو میری بہن ہے، تے بھرا جیہڑے ہوندے نے نا، اوہ بہناں دی ساہ ہی ہوندے نے۔ تے نالے انج ہے بھئی، ایہہ پرسوں جی تیرا نکاح ہے۔ پرسوں میرا نکاح ہے تے میں پرائی ہو گئی ہاں؟ کیہو جہیاں گلاں کردا پیا؟ میں تینوں کتنی واری آکھیا، دھپ تے نہ بیٹھا کرو۔ میری بہن، تیری شادی کروں۔ میری شادی؟ ہاں۔ حیدر نہیں، اپنا پتریر۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ پتریر نال میرا رشتہ پکا کر چھڈیا نے، پرسوں میرا نکاح ہے۔ جی۔ تے تساں میرے کول پچھنا وی گوارا نہیں کیتا تے دسنا وی گوارا نہیں کیتا۔ مرضی آلی میری بہن، ایہہ ہن اساں دھیاں بہناں توں پچھ کے اگے میرا کرن دے بھرا، کم از کم بندے دی صلاح تے لے لینی چاہیدی اے نا۔ میری بھین، پہلی تے گل اے، اگے ہی پرنائی ہوندا توں صلاح لے کے پچھیندا ہے، بے اسی ایڈے تہاڈا کریندے پئے آں۔ سیانی بنو تے نالے انج ہے بے جیہڑا کوئی لڑیا بولیا نا، بھرا نوں وی بخشیں تے نالے پیو نوں وی بخشیں۔ پتہ نئیں کیہو جئیاں گلاں کریندا پیا میرا بھرا۔ تے باقی ایہہ ہے کہ پتریئے نال میرا رشتہ پکا کیتا ہی نیں، کم از کم میرے کول پچھ تاں لووا۔ آپ روے فیصلے کیتی ودے ہوندے او۔ مرضی آلیے میری بھین، ہن ایہہ گل غلط لگی کھلیا کہ میں تیتوں پچھاں، تے تیتوں پچھ کے تیرا رشتہ ادھر کرنا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ ہاں۔ رشتہ وی پکا کر چھڈیا نیں، پرسوں نکاح وی رکھی بیٹھے نیں۔ مینوں دسنا وی گوارا نئیں نیں کیتا۔ ہن میں کی کراں؟ ہاں، احمد شیر نوں کال کردی آں۔ ہیلو۔ ہیلو۔ ہاں، احمد شیر۔ ہاں جی۔ او یار، جیویں میں تینوں مل کے گھر آئی آں نا، تے اگاں آ کے بیڈ خبر مل گئی ہے مینوں۔ کی خبر ملی ہے؟ خیر ویسا؟ اوہ ایہہ کہ میری شادی پکی کر چھڈی اے نیں۔ تے مڑ توں کی آکھیا؟ میں کی آکھنا اے، میں ہن سنیا اے۔ حالے تک تاں ہن میں تیرے نال نویں نویں دوستی لائی آ، تے ویکھ لا میرا۔ تے ہن وعدہ کر کے میرے نال توں گئی ایں۔ تے اوہ تاں میں آہندی پئی آں، فیر کی کیتا جاوے؟ اس گل دا کی حل اے؟ ایندا گل دا حل ایہو ای ہے کہ انہاں اتھے ڈن کر چھڈی اے، توں میرے نال ڈن کر چھڈی اے۔ فیر کریے تے کی؟ سانوں آپنا ویکھنا چاہیدا ہے، بس ساڈی دوواں دی کی صلاح ہے، نہ کہ دویاں دی ویکھنی چاہیدی ہے۔ تے مڑ توں آ جا میرے نال۔ تیرے نال آ جاواں؟ پیو گھر بار چھڈ کے توں میرے نال آ جا۔ احمد شیر، ساری زندگی مینوں اگلے ادھل سددے رہسن۔ کوئی وی نئیں سددا، میرا نہ ماں تے نہ کوئی پیو، سمجھ آئی ہے نا؟ تینوں کاہے سدنا؟ توں تے میں ہنسی خوشی زندگی گزارنی ہے۔ تے پیو نوں دھوکا دینا وی تے گناہ ہے نا؟ کجھ نئیں، اپنی زندگی سنوارنی ہے۔ پیو دی کیہڑی عمر، کل نوں فوت ہو جاونا ایس نوں۔ مڑ پچھے ساری زندگی توں روندی رہسیں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، میری گل سن، ہاں، گھر دے باہر ہی آ جاویں، ٹھیک ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ رلا لویں۔ اللہ حافظ۔ گل تاں بڑی بھیڑی ہے، مینوں ایں تاں نئیں کرنا چاہیدا۔ میرے پیو دے دل تے کی بیتسی، میرے بھرا دے دل تے کی بیتسی۔ اتنے انہاں مینوں لاڈ کران، اتنے انہاں میرے نال پیار کیتے ہن تے میں انہاں نوں ایڈا وڈا دھوکا دیواں۔ چلو، پیار وی تے مجبوری ہے نا۔ احمد شیر توں علاوہ نئیں میں رہ سکدی ہن، تے نہ ہی ہن میں کدی دھوکا دے سکدی ہاں۔ چلو، جس ٹائم بچی بچہ ہو گیا، اس بعد فیر صلح کر لیساں۔ فیر سارا ہو نئیں گیا ہو میرا۔ ابا، مکمل ہو گیا۔ چلو ٹھیک ہے۔ ہاں۔ ایہہ چھوہر، چاچا، کپڑے لین گئی ہے۔ چنگے کیتے نیں اونج میرے نال۔ کیوں میرے پتر، خیر تاں ہے؟ کی گل کی؟ تسی ایندے نالوں مینوں اونج منہ تے لتر مار لوا، اوہ چنگا۔ او یار، گل تاں دسو، گل کی اے؟ میرے نال جو تساں اج دی ڈیٹ فائنل کیتی اے، ہاں۔ تے نادیہ کدے نے بھلا؟ نادیہ گوانڈھیاں کپڑے دتے ہون تو کپڑے لین گئی ہے۔ ایہہ اگے وی تساں انجے پرورش کیتی ہے دھی دی۔ او یار، بکواس کر، کی بکواس کرنا چاہنا؟ پتریرے میری، مینوں وی شرم آمدی پئی گل کرن لگیاں۔ احمد شیر نئیں، اوہ صوفی انور دا؟ ہاں۔ اوہدے نال چڑھ کے جاندی پئی آ تے پچھوں ہی کر کے تھبا گھتے ہویا۔ میرے واسطے تاں ڈب مرن دا مقام اے۔ کی پیا آہنا ایں یار؟ مغالطے چ پایا گیا۔ میں ہن کوئی جھوٹ یار، بولدا کائی ہور ہونی ہے۔ بولدا بھلا، میں اپنی اکھیں ویکھیا نادیہ نوں۔ اوئے، ہن تاں باہر دی بھونگ ہی نئیں پئی اجے تائیں۔ اوہ جیہڑیاں ایں کر کے ڈھیر معصوم بندیاں نا، انہاں دی ڈھیر اوہ گھر چ اس قدم باہر کدے نئیں رکھیا۔ ہلا مڑ ہن پتہ لگ نئیں جانا تہانوں۔ تہانوں میری گل تے نئیں نا یقین آمدا پیا۔ آہ ہنے تہانوں سنی جاسی کدوں نہ کدوں۔ ٹھیک ہو گیا۔ میرے نال تاں جو ہونی آ ہو گئی اے۔ اس گل دا ہن اللہ پاک ہی تہاڈے کول اجر لینا۔ ٹھیک اے، میں چلدا۔ نہ میرا دل کریندا ہے تینوں اتنیاں بے شمار کراں بئی تینوں پتہ لگ جاوے۔ اس کیتا دھرتا سارا تیرا ہے۔ ہک جوان بھین دے سامنے بیلنیاں نوں فون کرنا، اوئے مڑ چھوری دا دل نئیں کریندا؟ ایہہ اوہدا، اوسے مڑ کے اوہ فیس بک توں ہی پھسایا ہونا اے احمد شیر، یا فون تے ہی پھسایا ہونا، گھروں توں باہر نکلی کدی نئیں۔ صرف جیہڑا نا توں تیرے فوناں دا چسکا پیا، تے چھیر اج گھر کائی نئیں تے اوہ چھیر وگ گئی ہے۔ ابا، غلطی کر بیٹھا، بڑی غلطی کیتی ہے سرے دی۔ بھین دے کول فون نہ چھوڑنا۔ بس ایہہ تیرے فوناں دا تینوں جیہڑا نا، ایہہ اجر ملیا، جیہڑا توں جوان بھین دے سامنے فون سندا رہیا نا، ایہہ اوہدا اجر ملیا تینوں۔ تے تسی اڈا کے رکھ دتا سارے جہان اچ۔ سچ آہندن، جیسا کرو ویسا ویسا بھرو گے۔ اک ہتھ نال لے تے دوئے ہتھ نال دے۔ ایہہ اللہ پاک دا سچا ایہہ اکھان بنیا ہویا۔